Медбы вайӧтны пожарнӧй безопасность нормаӧ да благоустроитны территорияэз, муниципалитеттэзлӧ лоас выделитӧм сьӧм. Мымда сетасӧ Кудымкарскӧй районлӧ и мый вылӧ сія лоас видзӧм, висьтасяс менам коллега Ирина Батуева. Располагаются эстӧн, приспособленные помещения где-то. А кыдз построим, проект освоим, лоас благоустроенный. Ремонт бӧрсянь татӧн лоас и душ, и шоччӧт понда бур места. Пожарнӧйез уджын зэв колана условиеэз. Осьтісӧ пожарнӧй депосӧ Степановскӧй сельскӧй поселеннёын кык год бӧрлань, администрациялӧн приспособленнӧй гаражын. В 13 году мы организовали, открыли муниципальную пожарную охрану в Степановском поселении, сідз кыдз миян население содержит больше 6000 человек, на территории 34 населенных пункта. Пожаррес овлӧны ӧддьӧн часто, всё, асьныт тӧдат, опаснӧй делоыс. Сійӧн и колӧ, мед пожарнӧйезлӧн команда уджаліс бур ыджыт благоустроеннӧй зданиеын, мед машинаэз видзӧм понда вӧлі торья бокс, а инструменттэзлӧн асланыс жыррез. Командаыс миян быдӧс молодӧйӧсь. И вот уже неважын миян мӧдӧны строитны виль бокс, кытӧн комната отдыха, мӧдӧны быдӧс облагоустроить. Машина миян тоже виль. Но видзчисят эта ремонтсӧ? Но ремонтсӧ видзчисямӧ, кыдз локтімӧ этчӧ, мыйкӧ асьным отсаймӧ, мыйкӧ отсайсӧ, быдӧнныс отсаймӧ. Керамӧ, обустраиваемся асьным жагӧникӧн. Всё же ремонт бӧрсянь, наверное, лоас буржык, да? Да, и буржык лоас, службаыс буржык, овны и шоччисьны буржык лоас. Уджалӧны пожарнӧйез нёльӧн. Бӧрйӧм профессия дынӧ нылӧн ассяма отношеннё, да и кусӧтчӧмын нія зэв бур отсасиссез. Ми в основном уджалам, отсалам 62-й частьыслӧ, на подмоге ми пыр. Нылӧ отсалам, быдӧс ва ваям. Если первӧй ми локтам, ми отсалам кусӧтны керкуэсӧ. Территория поселеннёлӧн не учӧт, 34 населённӧй пункт. Медылын деревня дынӧдз 15 километр. Контроль увтын колӧ ештыны видзны быдӧннысӧ. Сэтшӧм напасть, пожар за пожаром, а сідз и овлӧ, что и етша пожарыс овлӧны, колӧ бы, что и эз вӧв, но овлӧны. 2 миллионся унажык сетас край. Субсидияэзлісь объёммез утвердитіс Пермскӧй крайлӧн правительство. Территориялӧн пожарнӧй благоустройство сьӧрті заявка Степановскӧй поселеннёсянь вӧлі сетӧм июнь месяцӧ. Сійӧн годлӧн куимӧт кварталӧ позяс пондӧтчыны керны ремонт. «Первичные меры пожарной безопасности» нима региональнӧй проект пырйӧт Пермскӧй крайын деньга лоас выделитӧм эшӧ кыкьямыс муниципалитетлӧ. Быдӧссӧ лоас сетӧм 21,6 миллион руб. Ирина Батуева, Юрий Сыстеров, Вести, Кудымкар.